Shira thikyanü China yunü thsüdala, jumonü nü chimkho haikho thsüdala, thsüdala. Tami, deden yachi, mi chele de. I mulong müküp de, küchang de yambok chingnü, boto lung ching, ilang lachi rok lacha. Ha Father's Game hode lalim yakli alala müthri loba alaba. De ha chingale ina thabudung mula, ache ke chini gagak micha ola nasa. Tumisi ke shu ejuni explain mi sokta. Da ina bubu, thiki china thaoba. Oh, ha, arlo. Good. Ha ki Father's Game ching, ha ju dobik jo pa wan tile. Ha ki pi ding gita la kedo. Hu chuk ne church. Yo sha en yo, tüsho ne, tam mu ne hing bo. Nung ne achak pa tung bur zo sha ne, ine jur ki ding do. Ajing jing na mu rim chung de, ngi do. Alap le, akap re, ki ding do. Jumonü, ha yo dobik chingale, ini kya o kinang de nüsa ju, mulong müküp jole, nüsa ta zimo, ta la zimo na, nü mulong müküp lawa. Irok se, liwak se kena, irok sa lawa. Nüsa ishe, arong lem jina. Ha Father's Game hodi. Next masam. Next P. Mulong kiba sükde, lashiki, müthri loba, ine, iyam kansere, mujode alaba, julaba. Ine kena hanang de tangela, isa alala, aho ki kimching. Dil, hayo awor kimde, isa alala, ilang personal lang yung tüdüshe alala isa yamkhün bero tüsho tsürübo kiba tsükshide aro alala zübu yung bulimnü tüsho yakli abo tiuta limnü alala limnü isa yambu kiba tsükhi ahi ki aro alala tüdüshe kya hakim chin isa rukhünü kya sho Father's Game ki mung chingnü isa alala müthri lo ale. Künangde aho ki la kya, ju kyak na azibe kyak a. Künangde kingi asede mungla na, ha kyak na azibe. Sho continue, Sunday worship lang yungde. Arwe lim tsüzü she, Wednesday sa lalashe, Saturday jo youth bone lucho de sa lalashe, al bukuk la youth lung she ale, exhort tsürung de, youth bo gilim. Mulong du tsuk de hade. Zu ale, Amkhung khülang ki she miss mütsüde isa alalanü kyaga sho müthri lo ale azibe chinganü de diki ha ki künü nüsa ki ju. Ine shojim. Tüte yamkhün de kaching. Kyuronü amiki alala jide alaba. Oji thawa. Ele. Ina kya chogini isa alalanü iki thawa do. Sher yambuk chingnü shongu ale müji de la nyiwer kaching. Sher yambuk chingnü shongu ale nyiwer kaching tüde ji de la nü alalanü so. Tungwa ine short lang thanü. Isanü. Kuyimki nyiwer kaching sho tüde isanü shongu ale müji de alabanü. Yambuk ching asüm nyimna hatarwa. Kuyimki shi asü aribeyung. Tümüsüki tüsho, yambuk khülang ching, atürü ju adongrü ju atata. Tütüshe, yambuk lo lümkhi lümdo, alala agia nangjo, aliver kaching la. Jumonü, isanü shonga lalashe, thiyuronü, niver kaching ji lalavia. Tümükhü yin wa shoka lalashe, niver ki, choho ju yin wa lacho ju kya, yatavia. Tüsho isanü mütari chi sa lalashe, isa yamkhün birenü, ahi di arü agia nangsora. Chingnü, Thrünpuh miki she, asühde yambuk khülang atsü la utsün süde, isa alalanü, lümanü de, jia ki ünü tamang ya. Ronü, inü Thrünpuh mükheahbah, süzade, amükhung üde alabah. Tüsho kingaün, dükde jide alabah. Ha ju, kheak inü ha point mahne thabah. Ajing abu, kheakü, isa thiyuro labuh khide alim la de, thiyuro tha, thiyuro labuh khide alim la, thiyuronü, kheakü, thiyuronü, khide tha tha ro, isa kim ki thiyuro labanü, isa thiyuro lakhi ju, isa tsührübonü she, yamrüp lurüp ju alubah. Isa akyam yu thakhi, yamrüp lurüp ju, isa tsührübonü mulushih mütsünü tsüde, isanü thiyuro thabea, tüsho thiyuronü shaküshe, amükhung ching müde alabuh, lümdea. Kine, Akhuhde nüsa marüde, de rübo, mütsü rübo marüde, isa bu rübonü, khihni nü rümbah le, amükhung absün mütsü, dükdülang amükhung müde alabah, tümü kim shorurüshi aübah, thsübah, alokhi abah tobah. To alokhi tobah. Aübah de, to. Aübah to. Aübah to, amükhung to. Kheakü nü rümbah aübah to, aübah shi mü. Khito alokhi khitsü. Aübah bah to. Alokhi abah to. Ha, Sunday marü alasho. Aniube nü, atsührünü, ayanki kilabah de. Ju, de, ayanki kilabah. Mürale, nüsa niubu rübo junü, küdü küdüshe, aübah. Jisai ukyo cho.